ໂບ ມາ ແຍງ ກີນີ ກໍ ເມີ ອຳນາດການປົກຄອງ ບຣອມ ກັບ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ຍັດ ດາ ສີ່ ກຸງ ສຶງ ເຄືອນ ກັບ ເມືອງລ່ອງຊານ ເບືອນ ໂຣມ ເຍາະ ສະເຫຼີມສະຫຼອງ ບຸນເກິຣຫ ເດ ເຜົ່າກຶມມຸ ອີ ປະຈຳ ນຶມ 19. ບຸດ ຍັດ ດາ ນຶມ ກີນີ ກໍ ເມີ ອຳນາດການປົກຄອງ ກຸງໂພນເລາ ເມີ ເຈົ້າພາບ. ສຶງ ຍາ ລະນີ ກໍ ແຕງ ອັນ ອາ ບັນຍາກາດ ມ່ວນດອມ ຮັກສາ ເບືອນ ດາ ບລາ ຣີດຄອງ ສຶງ ເລີ ເບລຍ ເດ ເຜົ່າ ອີ. ອີ ຍໍ ກູນ ຍໍ ແຍງ ບັນຍາກາດ ດາ ນານ ມ່ວນດອມ ດາ ນານ ສະເຫຼີມສະຫຼອງ ບຸນເກິຣຫ ດາ ນຶມ ກີ. ຍາມ ສຣວດ ມື້ທີ 20 ມົງ 12 ນຶມ 2019, ອຳນາດການປົກຄອງ ກັບ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ສີ່ ກຸງ ເດ ເມືອງລ່ອງຊານ ໂຣມ ເຍາະ ສະເຫຼີມສະຫຼອງ ບຸນເກິຣຫ ເດ ເຜົ່າກຶມມຸ ອີ ປະຈຳ ນຶມ 19, ດາ ນຶມ ກີ ກຸງໂພນເລາ ເມີ ເຈົ້າພາບ. ອັນ ກຽດ ກູດ ໂຣມ ດາ ພິທີ ກີ ກໍ ເມີ ທ່ານ ສົມພັນ ສີສົມບຣົງ, ຮອງເຈົ້າເມືອງ ເມືອງລ່ອງຊານ, ອາ ພັນໂທ ບົວທອງ ໄຊຍະສອນ, ຫົວໜ້າກອງບັນຊາການທະຫານເມືອງລ່ອງຊານ, ອາ ຫົວໜ້າຫ້ອງການຖະແຫຼງຂ່າວ ທຳ ກັບ ທ່ອງທ່ຽວ ເດ ເມືອງ, ຫົວໜ້າຫ້ອງການພາຍໃນເມືອງ, ອາ ທ່ານ ວັນໄຊ ສຽງໄຊຍະລາດ, ຣຸ ກຸນກຸງ ກຸງໂພນເລາ, ອາ ຄະນະພັກກຸງ ຈຳ ຣອດ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ສີ່ ກຸງ ກູດ ໂຣມ. ກາລ ຈະ ເລີ່ມ ພິທີ ເບືອນ ເດ ອາ ການແຫ່ຂະບວນສິລະປະວັນນະຄະດີ ເດ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ສີ່ ກຸງ ເໝືອນ ກຸງໂພນເລາ, ກຸງໂພນໄຊ, ກຸງຊຳຄອນ ກັບ ກຸງຄອນວັດ ກູດ ຈະ ລໍ ພິທີ. ກລານນີ ທ່ານ ດອກຈັນ ແກ້ວມະນີວົງ, ປະທານເຜົ່າກຶມມຸ ເມືອງລ່ອງຊານ, ເບືອນ ເດ ເຄືອນ ເລົ່າ ປະຫວັດ ມຸນ ຍັດ ກາຍ ເດ ບຸນເກິຣຫ. ທ່ານ ເບືອນ ເລົ່າ ຊາ ກາ ຣອດ ດາ ມົງ ຈຽງ ເດ ຈຶມ ນຶມ, ເຜົ່າກຶມມຸ ອີ ເບືອນ ເດ ບຣອມ ເຍາະ ຕຽມ ດາ ປຶງ ມາກ ປັດໄຈ ເພື່ອ ສະເຫຼີມສະຫຼອງ ບຸນເກິຣຫ, ມາງ ທ້ອງຖິ່ນ ເອີຍ ເລົ່າ ຊາ ບຸນສະໂຣະ ບຸນກວາຍ ຫຼື ບຸນ ປລົດ ນຶມ ມັງ ຮັບ ສຳດອດ ນຶມ ເມ ເດ ເຜົ່າກຶມມຸ. ກັບ ບຸນ ກີ ເບືອນ ເດ ເດ ດາ ມື ເຄືອນ 1 ກຳ ເດ ມົງ ຍີ ເມີ ມື ເລີ່ມ ດາ ອັນ ແຕງ ບຸນ ເດ ຈຶມ ນຶມ, ໝາຍ ເລົ່າ ຊາ ຍັດ ດາ ກລວງ ມົງ ກີ ຈະ ແຕງ ມື ກາ ເມີ ກໍ ເບືອນ. ການແຕງ ບຸນເກິຣຫ ຈອມ ຣີດຄອງ ແລ້ວ ເບືອນ ເດ ຣັງແກະ ສຶງ ເງື່ອນໄຂ ກັບ ເລາະ ສະມາຍ ເດ ຈຶມ ຈຸມ ຈຶມ ກອນກາງ. ກັບ ຍັດ ດາ ພິທີກຳ ກໍ ອາ ການບຣັບ ປັນເບລຍ ເໝືອນ ຣາງຣອນ, ຣາງສາມປີ, ຣາງງອຍ, ຕຸດຕະລອຍ, ຕຸດກັລເມ, ອາ ມາຕຽບ, ເຂົ້າໜົມ, ເປລ ປີລ, ອາ ກວາຍ, ອາ ສະໂຣະ, ອາ ຫະເອຍຣ, ອາ ກະດອງ ບູດ ກັບ ແນວ ກະບັງ ສຶງ ເມີ ເອກະລັກ ເດ ການ ຊອກ ເປີ ຊອກ ມາ ເດ ເຜົ່າກຶມມຸ ອີ. ສຶງ ຈຸ ເດ ຈຸ ເບືອນ ນາ ການແຕງ ບຸນເກິຣຫ ກໍ ເພື່ອ ປລົດ ນຶມ ມັງ ຕັງ ຮັບ ນຶມ ເມ, ບຣອມ ນອງ ເມີ ການສະຫຼຸບ ຜົນຜະລິດ ເດ ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ດາ ປຶງ ວຽກ ມາກ ແນວ ເດ ກຸງ ຍັດ ດາ ຈະນະ ມວຍ ນຶມ ກລັດ ຍໍ ຕຶງ ໂຣມ ເພລາະ ສາມັກຄີ ເດ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ດາ ກລວງ ກຸງ ກັບ ກຸງ ກັນເວຣ, ກັບ ເມີ ນານ ຕະເກີດ ຣອດ ບຸນຄຸນ ສຶງ ເລີ ເບລຍ ເດ ບັນພະບຸລຸດ ເຈືອງ ຍົງມາແຕແຮມ, ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຕາຢາ ສຶງ ຫານ ຍໍ ແລ້ວ ກັບ ບຸນຄຸນ ເດ ສະໂຣະ ເດ ກວາຍ ສຶງ ເບືອນ ເດ ລ້ຽງ ຍົວ ກົນ ອີ ຕັງ ດາ ຍາມເຍີ ຍາມນາຍ ກາຍ ບຣອມ ກັບ ເມີ ການອວຍພອນ ອັນ ເຍາະ ເດ. ກລານນີ ທ່ານ ວັນໄຊ ສຽງໄຊຍະລາດ ແດນ ອັນ ຄະນະພັກ ອຳນາດການປົກຄອງ ສີ່ ກຸງ ເຄືອນ ອ່ານ ບົດສະຫຼຸບ ຜົນ ນານຸ ກາ ບຣາງ ດາ ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ວຽກ ເດ ສີ່ ກຸງ ຍັດ ດາ ຈະນະ ມວຍ ນຶມ ກລັດ ຍໍ ແບບ ລຽດ. ທ່ານ ເລົ່າ ຊາ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ສີ່ ກຸງ ອາ ມຸນ ເຍືອ ເຍາະ ດາ ການສ້າງສາ ເສດຖະກິດສັງຄົມ ດຶງ ແຕງ ອັນ ຍືມ ກອນກາງ ອາ ລາຍຮັບ ເລີ ງອຍ ກລາ ລຽນ ດາ ເລາະ ທຸກ ຣຸກ ຍອດ ເດືອ ລະ ແດກ. ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ສີ່ ກຸງ ອາ 450 ຫຼັງກາງ, ອາ 482 ກອນກາງ, ອາ ກົນ ປາໂລດ 2341 ກົນ, ຈຶມກຶນ 1500 ປາຍ ກົນ, ອາ ກະເປະ ເຜົ່າ ນຳ ຍັດ ໂຣມ ເຍາະ. ບຸດ ເດ ດາ ການສະເຫຼີມສະຫຼອງ ບຸນເກິຣຫ ເດ ຍົງມາແຕແຮມ ອີ ສີ່ ກຸງ ເດືອ ກີ ນອງ ເບືອນ ເດ ເປົາ ຮັບຮອງ ເມີ ກຸງ ແບບຢ່າງ ປະຕິບັດ ກົດໝາຍ. ອັນ ກຽດ ເຄືອນ ມອບ ໃບຢັ້ງຢືນ ເດືອ ກີ ກໍ ເມີ ທ່ານ ຮອງເຈົ້າເມືອງ ເມືອງລ່ອງຊານ. ກົນຣັບເມືອທ່ານຣຸງກູນກຸງ ກຸງໂພນເລາ ກັບໜອງເບືອນຣັບໃບຢັ້ງຢືນກຸງໝັ້ນແໜ້ນກຣັງແຣງ. ກົນມອບເມືອທ່ານ ຄຳເພັດ ບົວລີຊົງ ຫົວໜ້າຫ້ອງການພາຍໃນເມືອງ, ກົນຣັບເມືອທ່ານ ວັນໃສ ສຽງໄຊຍະລາດ ຣຸງກູນກຸງ ກຸງໂພນເລາ. ດາໂອກາດເຊິ່ງອາຄວາມໝາຍສຳຄັນເດກີ ທ່ານຣອງເຈົ້າເມືອງ ເມືອງລ້ອງຊານ ກໍເບືອນອັນກຽດ ໂຊະໂລຣຕໍ່ພິທີ. ທ່ານເບືອນມອກອັນອຳນາດການປົກຄອງດາຊີກຸງ ກັບຢົງມາແຕມອີ ບຣອມເຮຣອເນຍມເຍາະພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ ແຕງອັນອາການພັດທະນາ ສຶກສາອົບຣົມອັນເດກອນກູດການສຶກສາຣ່ຳຣຽນ ອັນມາກລື່ນມັງ ກຣັງແຣງ ກະຣະນີ ອັນບຣອມເຍາະ ຕ້ານປາກົດການນຳເລີະສັງເຢຍດເກີນດາສັງຄົມ. ກັບເດງຽມເຊ ການປະຊຶມ ການລ້ຽງອັນມາກກລາດເມືອຣິງເຍາະໃຕ້ໄກ. ແຕງອັນອາລະຣັບກູດດາກອນກາງ ເພື່ອກລະລຽນເຮົາເລາະທຸກໂລກ ກັບບຣອມເຍາະ ເຖິງໂຣມເຮົາເລາະສາມັກຄີອັນໝັ້ນແໜ້ນ ຣັກສາເບືອນບລາວັດທະນະທຳ ຣີດຄອງປະເພນີ ເຊິ່ງເລີະເບລຍເດເຜົ່າ ອັນຢັດກູກັບຊາດລາວ ກໍເໝືອນເຜົ່າອີເຢາະດຶງນີ. ການນີ ອຳນາດການປົກຄອງກຸງໂພນເລາ ໜອງເບືອນເດມອບຕົງອົມແງນ ອັນກັບກຸງໂພນໄຊ ເພື່ອເມືອເຈົ້າພາບ ແຕງບຸນເກຣິຫ ຢັດດານຶມກະບອນວັນເສົາ. ຢັດດາພິທີ ກໍເບືອນດາອາການແຕງຫມາລ ຕຸກຕິ ຢອມຣີດຄອງປະເພນີ ເພື່ອເມືອການອວຍພອນອັນເຍາະເດ ກັບໜອງເບືອນຣັບແຍງການສະແດງສິລະປະວັນນະຄະດີ ກາຍດາບຶງແຮມນັກຣຽນດາຊີກຸງ ຢ່າງອາບັນຍາກາດມ່ວນດອມດົກສະເບີ. ອີເມືອການຈັດຕັ້ງຢັດນີນີ ມັງແຕງຕັ້ງອີເມືອກົນຮັບຜິດຊອບ ເມືອກຶມມຸໂລດ ດາເມືອງລ້ອງຊານກີເນາະ. ແລະ ໂອະກໍແນະນຳຕາງນາໂມຍກົນ ແລະ ຢັດດາກຸງດາກາງເນາະ ກໍເພື່ອອັນດານາຍມານ ອໍຣິເຍາະ ນໂດຣມເຍາະ ແຕງເຍາະ ດາຣີດຄອງປະເພນີດາກຶມມຸເດນີ ສົ່ງເສີມເອກະລັກກຶມມຸເດນີ ວັດທະນະທຳກອນກຶມມຸເດນີ ໃນທົ່ວເມືອງລ້ອງຊານກີແຫຼະ ອັນນີ. ข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าข้าเจ้าหั่นได้รักษาเอกลักษณ์และฮีต ฮีตของประเพณีของข้าเจ้าได้มาโดยตลอด โดยเฉพาะแม่นมาเห็นในมื้อนี้ เอ่อ ความสามัคคี ความปรองดองของข้าเจ้าแม่นว่าหนักแน่น หนักแน่นอีหลี และอยู่ในนี้นี้ อยู่เมืองลองสานของพวกเฮานี้นี้ เว้าเรื่องความสามัคคีปรองดอง ເຜົ່າແຕ່ລະເຜົ່າຢູ່ເມືອງລ້ອງຊານ. ເມືອງລ້ອງຊານຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້ານີ້ ໃນເມື່ອກ່ອນເປັນເມືອງຮົ່ມ ແຕ່ວ່າເມືອງຮົ່ມເປັນເມືອງພື້ນຖານວິລະຊົນແຫ່ງຊາດ. ສະນັ້ນ ບົນພື້ນຖານອັນນີ້ກໍແມ່ນວ່າມາຈາກທິດທາງແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກຂອງລັດ ເປັນຕົ້ນແມ່ນອົງການແນວລາວສ້າງຊາດສູນກາງ ກໍໄດ້ມີຄວາມເຕົ້າໂຮມຄວາມສາມັກຄີ ປະຕິບັດຕາມແນວທາງຂອງສູນກາງພັກ. ສະນັ້ນ ເຮັດໃຫ້ເຜົ່າກຶມມຸກັບບັນດາເຜົ່າຢູ່ພາຍໃນເມືອງລ້ອງຊານຂອງພວກເຮົານັ້ນ ລ້ວນແຕ່ມີຄວາມສາມັກຄີເປັນເອກະພາບ ເປັນໜຶ່ງອັນດຽວເລີຍ ນ້ອງເດີ. ລະສະນັ້ນ ຝາກຟັງອັນດາອ້າຍດານ້ອງ ກອນກຶມມຸ ຮັນຕຸກຳມູລ ຢັດດາຕ່າງເມືອງຕ່າງແຂວງ ຈັດກຸງກຳເມືອງກໍ ອັນບຣອມຣັບກຳມື ຫອມຮະໜາສະຈັນດຣັງ ອຳອັນປິຈອຳອັນວາງຣີດຄອງ. ຣີດ 12 ຄອງ 14, ຣີດ 11 ເນົາເຣິງຢອງ, ຣີດ 12 ເນົາເຣເຕະ. ອຳອັນອີປິຈ. ບຣຽງກໍຈິໄຟຄຣາຍອີ ເຜົ່າບຣຽງກໍຈິແຍງອີ. ສະນັ້ນລະ ຝາກຟັງອັນດາຢົງດາມະ ເຜົ່າກຶມມຸເດທົ່ວປະເທດ ອັນອໍຣິເຍາະຈັບຕີຣິນເຢືອງເຍາະ ກາຍດາປິຈດາວາງຣີດຄອງກອນກຶມມຸເດ. ອານະໂມກໍສືບທອດເຢາະຈົນກົວ ອາປະຫວັດສາດນດົກບຣຽງ.